Kristu tùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq shvngbe svng pàmvrà. Yalvbán nø, Paska lvdoq zuná mì we lv̀ngcha nár shvngøt lvbán vl yv́ng kèní vchuq lvbán wa lvbán svng gùng bǿshà. Dèní rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø, Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 15 ciq kèní 21 ciq vdùng taqkèní íe. Ngà svng namaqí èshòngshà nìnø, ngà dvkv́mkà rì namaqí ècv̀n lóngnønge. Vpèí nøt shvlǿmshú shø̀ngshang tiq gǿ namaq svng zílv́m rvt ngàí ang svng rvtnalv́m íe. Ang nø namaq nvng dvciq lvpat vl daqe. Ang nø dønglòng pvlacè íe. Rvgaqí nø ang svng yv́ng gø mvyàngò, shá gø mvsháò rvtnø ang svng vto mvngutnò. Iwe namaqí nø ang svng èshánønge. Kadø íe wani, ang nø akvt namaq nvng vl nø namaq vdòngø vl daqe. Ngàí namaq svng dvrvtcè dø màme ráì, namaq yv́ng svng vrá ngà døng daknge. Tiqlvngcè kèní nø rvgaqí ngà svng mèyv̀ng lóng, namaqí nø ngà svng èyv̀ng lúngshàe. Ngà cúnshø̀ng rvtnø namaq gø ècúnshì lóngnønge. Weni taq Vpè vdùng taq nø ngà vl we, ngà vdùng taq nø namaq èvlnøng we, namaq vdùng taq nø ngà vl we svng namaqí èshá lóngnønge. Ngà dvkv́mkà svng vtoò nø cv̀n gǿ nø ngà svng èshùng gǿ íe. Ngà svng èshùng gǿ svng nø Vpèí gø shùngòe. Ngàí gø ang svng shùngò nø ngà vdè gø ang svng dvtv́nshìlv́m íe wae. Shóngshø̀ng we pèmènvm chvngmaq tiq taq, Vkàngpè Yesuí nø angò dvrá mòngkàrì svng vpǿ shvring nø cv́n dvgøm lúnlv́m dvkv́me. Vní taq, gvray kaq ká mì we gǿ vrv̀m nø pvlacè tvrà taq ínìgø, shagóng lvpat taq ínìgø, vháng vlún we rvcv́ng cèrì wáshì lúnlv́m dvkv́me. Vshø̀m taq, gvray kaq shóngshì shálv́m, Vkàngpè Yesuò shóngnøt dvrá rì taqkèní øpshì nø, tiqdv́ vsvng kaq angdèò góng dø shóngshì shálv́m ègoì we dèká mì we lvpkà rì íe. Dvdvmlv́m, nøngmaq nø vléshì sháì we bashaq vsvng rì íshà dø tiqdvchá, vléshàì we mvrà rì gvrayí chutnalv́m lùng svng shvrúngìe, rvtnímshàìe. Wekvt nøngmaqí dvbù nøtshø̀m lùng lú nì we íe. Iwe vdè kaq vléshì vtrì, tiqdv́ ngø̀nshaq vsvngò mvrà rì svng nø, nøngmaqí vroqalv́m shóngnøtní chutnalv́m gvzà rvzaqe. Tvlē dvm vwv́ng mvyǿìe. Yadang nø Vkàngpè Yesuí shvngøt dvtú we kv́mnøt tvrà, lutshì lúnlv́m tvrà, shóngshì shálv́m shóngnøt dvrá rì svng màpǿì we o vbónge wa dang svng yv́ng lúnshìe. Dvdvm shvla we íe. Vrá nø tiqdv́ ngv̀nshà kaq nøngmaq nøt mvshø̀ mì, mvrà chutna vroqa mvneshàì, mvwv́mshàì, dvm vrá tvlē teqshìlv́m láì lòng nø, angdè góng svng zá dvzá rì dang gø íe. Wálv́m wani tiqdv́ vsvng ngø̀nshà kaq vzv̀ng zá dvzá lú ngì dvgvp, angdèò gúng svng vzv̀ng zá vhǿ mì rvt íe. Dvm tvlē teqshìlv́m dèda mò nìnø, nà dvpvt tiq lòng nvng ngø̀nshà pè dvpvt tiq lòng, dvgvm vní lòng vzv̀ng èdùò wa we darì mvwà dvcìrìò kà shvbóng tiq lòng v̄le. Vkàngpè Yesuí shvngøt dvtú we taq ngø̀nshà pèò mvrà svng èchutnaò wa we dvkv́mkà nø, angdè tiq góng svng lutshì lúnlv́m dvpvt, angdè tiq góng shitshà nø vháng vlúnlv́m dvpvt, dvbù nøtshø̀m mòngzø̀l lòng vtoshì lúnlv́m dvpvt shvngøt dètúì we mòngkà íe. Bǿì we pèmènvm chv̀ngma, cúnshaqì we lvpat gvrayí èzíì we gønshaq jéjúrì vdùngø, shitshà mòngzø̀l weí pvlacè kv́mnøt tvrà taq gø téwà vháng vlún nø, gvray dvgùng shvring shvtà muq lúnlv́m, Vkàngpè Yesuí shvngøt dvtú we shóngnøt dvkv́mkà lvpkàrì taqkèní mv̀ng téwā øpshì nø, cv́n dvgøm nø cúnshì laq lú ni. Yalvbán rø vdu we gvray svng mòngkà rì nø, mòngkà tiqciq Dvzv́r lèga 8 tut 5 ciq kèní 8 ciq, 14 ciq kèní 17 ciq, mòngkà níciq 1 Piter 3 tut 15 ciq kèní 18 ciq, mòngkà shø̀mciq Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 15 ciq kèní 21 ciq, ya mòngkà ciqrì taqkèní shø̀r nø rø̄ nø pvlàcè nònggùn lushìlv́m wàí shvngbe svng oqà.